Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă Amăn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei pơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei brŏ re lăm pơyan Nôel đơ̆ng lăm mum pơlei tih, tơ anih tơpôl lơ, tơ lăm ŭnh hnam kơdih lu bơ̆n. Pơyan Nôel oei ling lang jơ̆ pơyan 'mêm mơnat, chang hơmĕng păng chơt hiôk kơplah rim 'nu pơih jơhngơ̆m tơ Kră Yang ư-ang kơ kon Sư. Đơ̆ng tơmăn glă Betlehem sơnăm sơ̆ noh dĭng truh tơ jơ̆p jang anih tơ kơpal teh đak hrei âu, nơ̆r krao wơ̆n athei năm kơkuh păng lăng Ƀok dŏng pơklaih ưh kơ đei layơ tơplih. Năr 'nâu, năr mă 8 khei 12, sơnăm 2025, tơdrong tơdă Amăn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Kenneth W. Osbeck, kơ̆l ƀai Ơ lu bơngai tơnăp. Hăm inh, dôm kơ lu ƀai hri lăm pơyan Nôel jơ̆ lu ƀai hri hiôk dêh păng đei gĭt kăl mă kon bơngai băt. Lơ rơbâu ƀai hri noh, Ơ lu bơngai tơnăp jơ̆ ƀai hri hiôk hian dêh lăm kơpal teh đak âu. Hrei âu, ƀai hri 'nâu đei hri jơ̆p kơ anih tơ lăm kơpal teh đak, yua kơ đei tơblang hăm lơ nơ̆r pơma phara băl. Nơ̆r lăm ƀai hri 'nâu mơ̆ng hiôk tơpă, pơm kơ lu bơ̆n 'lơ̆p 'lŏ mă tơdrong arih phara kư̆m hưch wă. Đơ̆ng nơ̆r tơm đei puăn nơ̆r, nơ̆r blŭng a krao lu bơ̆n năm tơ nge Yêsu tơƀĭch kơpal bơ̆ng 'nhĕt kro tơ pơlei Betlehem. Ơ lu bơngai tơnăp, hơdai hri hiôk chơt, mơ̆t tơ lăm pơlei Betlehem lăng mă rơđah tơpă, Kră Yang pơgơ̆r pơlei 'lơ̆ng 'nâu jur tơ teh đak. Nơ̆r mă ƀar tơƀlŏk kơ lu bơ̆n gah khôi juăt gĭt kăl. Yang Yêsu jơ̆ Ƀok Kei-Dei, nơ̆r tơm đơ̆ng blŭng a nơ̆r chih gah tơdrong lui kơ khul bơngai lui kơ Ƀok Kei-Dei. Lăm noh đei chih Ƀok Kei-Dei, Sư jơ̆ Ƀok Kei-Dei. Hơdah hăm đơ̆ng tơdrong hơdah jơ̆ Ƀok Kei-Dei tơpă đei tơpŭ mă ưh kơ đei pơm dan pơdrơ̆ng ăn đĕch. Tơblang lăm nơ̆r Yuăn thoi âu: Yêsu đơ̆ng Ƀok Kei-Dei, rơgoh 'lơ̆ng đei đơ̆ng rơgoh 'lơ̆ng. Na huay kơ pơjăm bơngai drŏ kăn noh luch răm, Ƀok dŏng pơklaih ưh kơ tơpŭ đơ̆ng kon bơngai. Nơ̆r mă pêng đei chih hiôk hian 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng linh jang mă lu bơngai wei triu đei kơtơ̆ng. Lu linh jang wang hri ư-ang hiôk hian. Kơpal plĕnh ti, ala teh âu wang hri hơdai. Ư-ang kơ Kră Yang tơ kơpal plĕnh ti, ư-ang kơ Kră Yang jơ̆p kơ anih. Păng nơ̆r tuch luch ƀai hri pơyơ̆r kơ Yang Yêsu jơ̆ Ƀok Kei-Dei, jơ̆ Tơ'ngla oei hơdai hăm Yang Ƀă đơ̆ng blŭng a. Hiôk hian Yang Yêsu jur tơ lu nhôn. Tơdrong ư-ang ăn kơ kon nge 'lơ̆ng rơgoh noh khŏm khŏm. Tơ'ngla mă Ƀă wơh jur jing kon bơngai noh jơ̆ đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Đơ̆ng lơ kơ sơnăm, Ơ lu bơngai tơnăp, ƀai hri 'nâu tam mă băt hơdăl đơ̆ng bơngai bu chih. Mă lei đei lu bơngai hơgei đei chă ƀôh hla bơar chih hăm ti đei chih kơplah sơnăm 1744, đei bơngai lui đơ̆ng English, anăn sư John Wade, păng kư̆m đơ̆ng sư pơchĕh preh brŏ tơ'nguô̆ thoi kơ hrei âu. Ƀai hơri 'nâu blŭng a đei chih lăm sơ̆p Cantus Diversi tơ dêh char English lăm sơnăm 1751. Dang kơ 100 sơnăm đơ̆ng rŏng đei minh 'nu ƀok bơtho bơngai English anăn sư Frederick Oakeley đei tơblang ƀai hơri 'nâu tơ nơ̆r English wă yua hơri lăm hnam akŭm sư. Anăn ƀai hơri Adeste Fideles đei iŏk đơ̆ng nơ̆r blŭng a noh wă khan: Ơ lu bơngai tơnăp, athei năm lăng bĕ. Lu bơngai wei triu mă khan lăng thoi kơ luch đĭ đăng. Mă lei lu sư đei tơƀơ̆p Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu đơ̆ng rŏng kơ linh jang weh đơ̆ng lu sư. Na lu sư năm hloi tơ pơlei Betlehem wă lăng dôm nơ̆r linh jang đei khan kơ lu sư. Hăm jơhngơ̆m hiôk hian lu sư kơdâu năm chă Yang Yêsu. Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei chih lăm Luka chăl 2 trong 15 truh trong 20 thoi âu: Dang kơ lu linh jang 'lơ̆ng hơri păng wih tơ plĕnh đơ̆ng lu sư, lu bơngai wei triu ei pơma tơduă lu sư: Bĕ bơ̆n năm tơ pơlei Betlehem chă lăng tơdrong mă Kră Yang Ƀok Kei-Dei 'nao roi kơ bơ̆n. Na lu sư kơdâu brŏk tơ pơlei Betlehem. Lu sư chă na ƀôh Mari hăm Yôsep păng ƀôh kon nge oei ƀĭch kơpal 'nhĕt kro. Ƀôh thoi noh bơih, lu bơngai wei triu ră roi đêl tơdrong linh jang 'lơ̆ng tơbăt kơ lu sư gah kon nge noh. Mari ƀlŏk hơdơ̆r tơdrong noh, klaih kơ noh tơchĕng lăm đon sư kơdih. Lu bơngai wei triu wih, bơnê kơkuh kơ Ƀok Kei-Dei yua kơ lu sư kơtơ̆ng hăm ƀôh tơdrong noh lei lăi thoi linh jang 'lơ̆ng đei khan kơ lu sư. Lăm tơdrong arih hiôk hian kơ bơyan Nôel, lu bơ̆n ngăl ƀônh kơ druh kiơ̆ kơ tơdrong hiôk hian lăm teh đak mă hiơt kơ tơdrong gĭt kăl tơpă kơ phĕt ƀlŏk hơdơ̆r kơ Nôel. Noh jơ̆ athei tơƀơ̆p Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu, wă kơ Sư tơplih jơhngơ̆m. Wă kơ bơyan Nôel hlôi, lu bơ̆n kư̆m đei tơplih thoi kơ lu bơngai wei triu sơnăm sơ̆ noh. Năm hơri ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei hăm tôm tơdrong lu sư đei kơtơ̆ng păng ƀôh. Ƀai hơri Ơ lu bơngai tơnăp tơƀlŏk kơ lu bơ̆n wă kơ tơƀơ̆p Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu, lu bơ̆n athei năm tơ pơlei Betlehem păng lăng rơđah tơpă tôm tơdrong. Lei hơdrol kơ năr Nôel, buăl hăm wă chă Yang Yêsu ưh? Buăl hăm hơpơi wă đei Sư oei hơdai lei rai ataih đơ̆ng Sư? Buăl hăm dan jơhngơ̆m tơpă, dah lăp lăng Sư ưh kơ bơngơ̆t păng yak năm gleh lap lăm chăl arih lăm bơhngol? Kơplah lăm năr hrăt hrot, athei hơmet jơhngơ̆m buăl năm kơkuh kơ Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu thoi kơ ƀai hơri Ơ lu bơngai tơnăp đei pơma krao. Bơ̆n năm kơkuh kơ Sư bĕ. Bơ̆n năm kơkuh kơ Sư bĕ. Bơ̆n năm tơ noh kơkuh kơ Kră Yang Yêsu Krist. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Yang Yêsu mă 'mêm, kon bơnê kơ Ih yua kơ đei jur tơ lăm teh đak ăn kơ kon đei tơdrong arih ling lang. Apinh ăn kơ kon đei mơn kơ tơdrong 'mêm Ih jrŭ să, ưh kơ sĭ lăm bơyan Nôel đĕch, mă rim năr lăm chăl arih kon. Kơkuh kơ Kră Yang, apinh ăn kơ jơhngơ̆m kon chă Ih păng tơƀơ̆p Ih thoi kơ lu bơngai wei triu noh sơ̆, wă kơ tơdrong arih kon đei tơplih păng ră roi tơdrong 'nă hal đơ̆ng Ih ăn kơ lơ bơngai nai. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Lu bơ̆n ưh kơ sĭ năm tơ Kră Yang tơƀôh tơdrong tơnăp lăm pơyan phĕt ayơ noh đĕch, mă tơdrong tơnăp athei tơƀôh đĭ chăl arih kiơ̆ Kră Yang. Sư oei athei lu bơ̆n arih tơnăp 'lơ̆ng, tơnăp lăm akŭm kơkuh, tơnăp lăm tơdrong chă Sư, păng tơnăp lăm tơdrong kơdranh kơ Sư. Năr 'nâu, buăl athei 'măn jơ năm tơ pơlei Betlehem, hăm jơhngơ̆m chă Kră Yang đơ̆ng kơdih păng lăng Sư mă tơpă hloh. Athei apinh Kră Yang tơgŭm buăl đei tơdrong arih tơnăp hăm Sư mă khan adrol dah đơ̆ng rŏng kơ Nôel. Hơdrol kơ Nôel, buăl hơmet jơhngơ̆m sơng iŏk Sư. Đơ̆ng rŏng kơ Nôel, jơhngơ̆m buăl oei chơt hiôk păng 'mêm kơ Kră Yang rai lơ hloh. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.